La EPSI Anas Wayuu garantiza la atención a sus usuarios con diagnóstico de artritis reumatoidea por medio de un paquete integral en la IPS FUSA, en el cual mes a mes tendrá controles con el equipo multidisciplinario que incluye reumatólogo, médico general, ortopedista, médico internista y también valoración por trabajo social, terapia ocupacional, psicología, enfermería, entre otros. Además, realizar laboratorios concernientes a la patología y se le suministra el medicamento ordenado por el especialista mes a mes. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü EPSIkat Anas Wayuu sü'itaain namüin wane'ewai nakua naa'inrua sümaajanakana kanainkana tü wanülüü aikat sulu'upünaa neipüse shokolookana natüma najapü tü sünülia paquete sümüin tü e'reje'erüleekat FUSA. Eere süpüla kashikat süpüshua'ale'eya aa'injanasü tü controlkat namüin anajünüshii wane'ewai nakua nütüma chi médico reumatólogo, médico general, ortopedista otta chi médico internista münakai. Müsia eirakana amüinchi jütüma tü trabajadora socialkat süpüla terapia jünainjatüin jütüma jüyu'lujunajatüin jukuaippa suulia mayeinjain jia. Otta müsia tü enfermerakat süpüla jaapüinjatüin waneepia tü wane'ewai jukua aa'innakat laboratorio jüyu'lunajatüin jüsha, jütüjaanajatüin aa'u kasain wayuu wanülüü jünain wane'ewai jukua otta müsia tü junu'uyakat aapünajatü jümüin yala'aya kashiwai süpüla ka'ikat süpüshua.